Hello, you're tuning to radio station Gupshup 94.3 FM, and this is RJ Danvi in Gupshup studio. So, dini studio ha dong Abhiman Jidung. So, okay, first of all, congratulations khlailadu buni gdain rajabthai ni khlaihi, and welcome to the show. Thank you so much, Abhi, for calling me to the show. And bede he jadu? Ang de hamining dong, Abhi. I hope ningbo hamining dong. Omo, angbo hamining dong. And congratulations. Thank you so much, Abhi. So, nini gdain yaba rajabthai Basudima ni thaisi thaigin details ha jithine sirikhala hamnangmu. Ebo rajabthai khe ang era dini Radio Gupshup ha release khlai rima baoba. Ebo rajabthai ni bumu jakha Basudima. Ode ebo khe ang dini saimli ha YouTube habo release khlaima. Okay. Obani rajirao khe ang just mane thima mijingdu ki nisi YouTube ha nailai si, YouTube habo ora video bo dong nang with subtitles. Obani nisi arbo hamsi mane meaning buji nang ebo song ni. Ebo song ni meaning asal ha de ang nadi baohi ebo khe rebba si, thikhade, Basudima la jing khrip bo jini childhood niphrang jing connection dong. Ansarao mane angbo ansa ekdom Basudima khe nui mane remma mijingdu, ode bonsi ekdom group ha birdula nokhasao ha bo khe nui mane ekdom naithaosi jajaodu, bo buthu khe baodada mane ang masi khiyal phaiba ang what if means jingbo birphukhala Basudima lai mane masi desire phaidu mane angbo by chance birphukhala bede jana mane ang I also want to fly like dragonfly mane Basudima lai birma mijing, bo khe baodada ebo gan khe ang rebba. Okay, then ebo rajabthai khe ning ning reblaba without any help? Ebo lyrics khe ang originally ang ning reblaba ebo gan khe, ode compose bo ang ning khlairaba, ode ebo khe record, master, ode mix de Octave Studios Haflong ha khlaiba. Thikhade ang rajirao khe asa jaladu nisi ebo gan khe ekdom hamjaonang si. Ode nisi khrip bo ebo khe khnadada ang khe mane feedback riha bede jakha si. Thank you so much, somai ribani. And dehaoli ning Abhiman Jidung ni gdain rajabthai Basudima khe Radio Gupshup ha damri ladu, and khnaihi ning donglai Radio Gupshup 94.3 FM, proud to be local. Phorong jakha, sain bo baigokha, nokhasao bo majangsi jalakha. Bar bo sibdu, khimbu bar bo baladu, Basudima bo birlangladu. Nokhasao ha Basudima birladu, majangsi khlaihi nu lahadu. Rang bo Basudima lai birma mijingdumu. Nokhasao khe ang gidingma mijingdumu jini de. Dama birdu, bere bo beredu, khim ha badu, majangsi khlaihi. Basudima bo khim ha baladu, naithaosi khlaihi nu lahadu. Rang bo Basudima lai birma mijingdumu. Nokhasao khe ang gidingma mijingdumu. Basudima lai birma mijingdumu. Nokhasao khe